এ হে, কিতা করতায়? বালা আছো না? তুমি কিতা করো? আরে, বড় সুন্দর বুন্দরে সাজে গুজে চললায়, কিতা করো বর্তমানে? হাল হালত কিতা? না, আমার তো আসাম কারবার আছলো, ফাটর বস্তা কারবার। এখন মানে পার্টনার লগে শেয়ার হই গেছি। এখন তো নিজে ও, তারার লগে মানে রপ্তানি? হয়। মানে আমদানি ওটা চলে। হয়। তখন তো ব্যবসা বাণিজ্য কররা, বড় সুন্দরও কররা। আমি তো আবার এসির মানুষ, তোরা সেবাত যাই চলো। নিজে তো বড় ব্যবসায়ী মানুষ, ফাটর বস্তা কারবারি বলি না। এটা তো বুঝা যায়। আচ্ছা। ও। আর কিতা খবর কইন দেখি? না, আর তো খবর কিতা। এখন থেকে তো আমি আসামও ডিলারশিপ লইলইছি। কিতার ডিলারশিপ লইলইছো? ও, হুনো মাত বা। হুনো মাত বা। জোরে বা, ফাটর বস্তা ডিলার লইছি। ফাটর বস্তা ডিলারশিপ লইছো? কিতার ডিলারশিপ লইলায়? আমি তো বুঝছি উঝছি না। কিতা এটা? তুমি বুঝছো না নি? না। তোরা উবাও, আমার একটা ফোন আইছে। ফোন আইছে না? এই, আমার তো বাইরা থাকি কারবারর ফোন আইছে। হ্যালো। সুমা আলী। না, বাতা লিলা মা। ও মা। এনে দা আলী। কুলি কালে কা মা আসা। আমা কা। ও কিতা কইলাম বুঝছো নি? ডিলারশিপ থেকে ফোন আইছে। ডিলারশিপ থেকে? ডিলারশিপ থাকি ফোন আইছে, মানে মাল ইয়ে হইতো, সাপ্লাই হইতো। বুঝছি না, তোমার ডিলারশিপ মানে কিতা? যা। ওখান তুমি বুঝাইয়া কইতে পারো না। তুমি তো বুঝলায় না, ফাটর বস্তার ডিলার বা। ফাটর বস্তা? ও। বুঝছি, বুঝছি। ফাটর বস্তার ডিলার, ও ফোন আইছে, মাল সাপ্লাই দিতাম। ও, বাইরা থাকি ফোন আইছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। এখন বাইরা কারবারি মানুষ নিজে, হ্যাঁ। বুঝতে পারছো নি? এটা কিতা আবার লাগাইরা? এটা তো সব সময় সেন্ট মারাইয়া ঘুরি, বেশ লাগাইয়া না, এটা দাম। কিতা জিনিস, কিতা এটা? এটা সেন্ট, হুঙ্গো না। মালয়েশিয়া থেকে ফোন আইছে না নি? ফাটর বস্তা 3 কেজি ফাটাইতাম। আর যে ইও করো, আমার আবার সময় কম তো। আসলে আটি আটি গপ করবো, তোমার তো ইয়া তো আর বেশি আমার ইয়ার। আমার আবার সময় কম, বুঝছো? হ্যাঁ। আমি তো নিজে বিজিও, দেখছো নি, মালয়েশিয়া থেকে ফোন আইছে। ফাটর বস্তা 3 কেজি দিতাম, আর ওখান থেকে আরো একবার ফোন আইবো। ওহো। কাশ্মীর, দুবাই, ওতার থেকে ফোন আইবো, দেওয়া লাগবো আমার। তে সব তো তোমার ফাটানি লাগে নি, ফাটর বস্তা? ডিলারশিপ লইলইছি তো, এখন দেওয়া লাগবো তো, আসামর ডিলারশিপ তো আমি এখন। হুনো চাই, তোমার তো যে কারবার কথা কইলায়, বুঝছো না? আচ্ছা। এই কারবারটা তো বড় চাঙ্গা কারবার তোমার। ও দেশ, হ দেশর লগে, দুবাই কিতা কিতি কররায়, সবর লগে কারবার আছে। তো বিয়া শাদি অদি করতে উরতে। ও এক মাত মাতিলায় রে বা ভাই। কি? চাইয়ার কিতা জানো নি? হ্যাঁ। ভাই না, তুমি আমার চাচা সম্পর্ক। চাচা সম্পর্ক। ও চাইয়ার কিতা জানো নি? ইতা তো যেতা রুজি করিয়ার, হ্যাঁ? ইতা রুজি খাইবার নাই। চাইয়ার কিতা জানো নি? হ্যাঁ। চাইয়ার কিতা, বিয়া এখানো বাজি দিতা। বিয়াত বাজি দিতা? হয়, হয়। আচ্ছা, হুনো চাই, তুমি বিয়াত তো বাজিতা কররায়। আমি তো গটক বা। আমি তো বিয়া শাদি লাগাই, বুঝছো না? তুমি গটক নি? ও, আমি তো, তে তো গটক। আমার কোনো চিন্তা নাই। আমি গটক, তে শুনো। আমার কোনো চিন্তা নাই। তোমার কইনা বেটি কিলা লাগে? লাল লাগে না কালা লাগে না সাদা লাগে না হলদিয়া লাগে না কচুয়া লাগে? আগে তুমি, আগে এখান হুনো, বাদে আমি লাল, হলদিয়া, কচুয়া করি। আমার বাজি যে, আচ্ছা, আচ্ছা। আমার বাজি তো বুঝবায় কত গরম মানুষ, তান লগে আটি আটি করে। তুমি জোর ফুয়া নি, ও যে শরাফত আলীর ফুয়া নি? শরাফত আলী। ও, ও, শরাফত আলী। ও গিয়া তুমি, তোমার মাতর মাঝে জয়গা ধরছি, কারণ তোমার বাপর গলা আর তোমার গলা সেম, আর মানে তোমার বাপে ওলা মাতিতা, আমার লগে গপসপ করতা আগে। বিয়া শাদি গপসপ লাগে। আমার বাজির লগে তুমি একবার মাতিও। আচ্ছা, মাতিও। তার তো ফোন নাম্বার আমার কাছে আছলো আগে, বর্তমানে নাই। আচ্ছা, মাতিমু আমি। না, তান এখন মোবাইল নাই, মুরব্বি হই গেছইন নি, তাইন নাম্বার ইতা চিনইন না। ও আচ্ছা, আচ্ছা। আর আমারে, আমি চিনিয়ার না তোমারে। হ্যাঁ। আমি তো আবার ফাটর বস্তা কারবারি মানুষ। কারবারি মানুষ। বাইরে থাকি তো। ও আচ্ছা, ঠিক আছে। আমার তাইলে বাড়িত যাইছইন, তার ফুয়া বিয়ার মাত কইছিল আমারে। গাড়িও দেখিয়ার, বাইকও দেখিয়ার, বাড়িও তো ফাকার দেখিয়ার। তা গাড়ি বহুত সুন্দর গাড়ি, যাইছইন দেখি তোরা টেকা টুকা তোরা কামাইতাম পারি নি। যাইছইন, তারে বাড়িত ফাই নি, ডাকিয়া করি যাই। ও শরাফত আলী। শরাফত আলী বাড়িত নি? ওরে বাবা। ও শরাফত আলী, ও বাবা, যাই দেখি, জবাব তো লইছো মনে কয়। আইয়া। ও জুড়ে বাবা। সালাম আলাইকুম, ভালা আছইন? কিতা চালিয়ে আছো আমার বাড়ি ভিন্ডু ভোজে? হুনো, কি? তোমার ফুয়া নি, বেটার নাম, মানে মালয়েশিয়া থাকা দাওয়া করে। অয়, অয়। এ বেটা বিয়ার মাত মাতিছিল আমার লগে, বুঝছো? বিয়ার মাত মাতিল তোমার ফুয়া। কিতা বিয়ার মাত? তারেও হেদিন ফরেনর লগে কারবারো লাগাইছি, কতজন দেখা দিয়া। আজকে হে বিয়া করিলিবো নি? তোমার টান গপ করছি। আমার তো ইয়ে না, ফাইয়া মাতিল তো। কইলো তোমার লগে মাতিবার লাগিয়া। কিতা গপ করছি? হে আমারে কইলো বিয়া শাদি করতাম, ওটা মানে কইনা কিলা লাগে, ওলা লাগে নি। হে কইছে আমার লগে না মাতিয়া, আমার বাপর লগে মাতি লইও। তুমি তো আর আমার যোগ। তোমার লগে দামান মাতা ফাইলে তো যাও, কামো লাগাই দিতা। দামান ফাইলে যাও, কামো লাগাই দিতা। দামান ফাইলে কিলা কামো লাগাই দিতাম? তোর ফুয়া নি ওর লগে মাতিলো নি বিয়ার মাত? মাতিলে কিতা হইলো? আচ্ছা। দেখো। ফুয়াগু বড় হইছে ইখান মোর মনো আছে। তোমার মনো আছে। মনো আছে। বিয়া শাদি দিতাম। তোমার টান গপ করছি। আমার টান গপ করতে ইতা। এখন তুমি গরম, এলে তোমার গেছে গিয়া কইতে পারের না। আমারে কইছে তুমি গিয়া মাতিলাও একবার। অউ তো আমি তোমার বাড়িত আইলাম, আইয়া দেখলাম গাড়িও আছে, বাইকও আছে, আপনার ঘরও বড় সুন্দর সুন্দর। ঘর-টর বানাইছি, বুঝো, ঘর-টর বানাইছি। আবার ফয় ফয় প্লাস্টার করতাম পারছি না। প্লাস্টার করতে পারবা, ইতার দাম কিতা, বিয়ার বাদেও করতে পারবা, তা কইনা আনার বাদে ইতা মানে প্লাস্টার করতে পারবা। করতাম পারমু নি? পারবা। কইনার বাড়ি ঘর দেখলায় নি? মানু বা তাই তমিজ বালা আছে নি? তাই তমিজ খুব বালা, নামাজ মন কিও পড়ে, বুঝছো না নি? আর কইনাটা খুব সুন্দর কইনা। সুন্দর আছে। তোমার যদি পছন্দ হয়, ও, ঠিক আছে। ডিমান্ড ডিমান্ড কুন্তা আছে নি? ডিমান্ড মারা দে বেটা, আমার কিওর অভাব নি? ডিমান্ড কিতা আবার? সুগি ছয় তমিজ, খাসলত তমিজ, বাপ দাদা, খানদান বুন্দান, ওটা চা বালা আছে। এটা সব বালা আছে। আমার ফুয়া যেটা চাইবো, ওটা পাইবো, ডিমান্ড করতো না। আচ্ছা, ঠিক আছে, তে আমি মাতিমু আরি, তুমি ফুয়ার লগে তোরা রাজি হইলে। বলো, এই দিন আনি, বইতে দিলা না। ঘরো আইতাম, আমি তোমার বাড়ি যেন যাইবার পথ তো সুবিধা না দেখি, মানুষটা ঘরো তোলা দেখে, কিয়া? আর মাতগু ওলা রইলো আরি। মাত ওলা রইলো, শুনো তুমি। হো। খবর তো বেশ বালা করি লইও, বুঝছো নি? খবর খুব বালা করি লইয়া। আরে রে, শুনো, কমিনর ফুরি আমি আনতাম না। এই যে জায়গা বিয়া দিয়া দিমু না নি, খুব সুন্দর এক জায়গা, বুঝছো না নি? তুমি তো বিয়া শাদি হইলে বেজার আচ্ছা, শুনো, বুঝছো। এখন আজান হই গেছে, আমি নামাজো যাইতাম, বুঝছো না নি? নামাজো যাইতাম। তুমি ইয়ে করো। যাই।